Shachang hada kusulok pa pang tei, natoh i sina pe shachang ka, Nagaland amai thumshu shinyuba Governor, Shri Ajay Kumar Bhalla i, haba an ba nyat paba kamuk am Republic nyi ya ai thamba lai shachang koba tanhan. Pamba Nagaland ai ba buhuta namaskar. Chenai mai ba kamuk amai, 77 paba Republic nyi ka, pa ka shamba salam shomnya ba. Shini cheni haba nyi a India mi pung 1950 ka Constitution nyuhan, hada justice, liberty, equality, hada fraternity lai lam ka muhan lakam ya pa ma shan chi ya ai tham nyi bai. Haba i, kadok nyi lai pa ma long ba democracy lai chong nyam nung bai. Republic nyi a, pai tai ba shing mo ya pa ma nung ai, shi jau, chenai mai ba kamuk amai ideals ka thumshu ai, tai she tai han ka la pau nyi bai. Haba nyi mai ka cheni, kamuk amai pai tai ba, shang nyu ba, hada ngui kan tan sham ka le kai kai han han mai tang nyi bai. Chen, pu mai han tang han, tau tuk pa gong i, pung 1947 ha ka len 15 nyi, chenai kamuk amai, nyu pa gang lam thau ma chai bai. Chenai Constitution a kadok nyi lai pu sha ka pa ma long ba Republic ai chong nyam ba document nyi bai. Chenai Constitution ai justice, liberty, hada fraternity la ideals nya ngai nyu bai, chenai kamuk Republic nung nyi bai. Constitution ai tau tuk pa thui, constitutional provisions ho mai, gong ko pa nationalism ai la ang shu nyi bai. Lauh Purush Sardar Vallabhbhai Patel i, chenai kamuk mong cham hu nyi bai, hada mugang pang len 31 nyi kamuk ami papa lai nya 150 pa bu lom ba ngat chi mo ya tu bi. Mugang nya len 7 ma ba pang ai, man nya ba nyi haya, pung 150 pa bu lom ba nyi, long i, chenai national kushu, Vande Mataram mau she bai, kap chan ngat chi, shi bai khe nga ya ai, hai nyi bai. Haba kushu a, chenai kamuk amai man nya ba poet, Subramania Bharati compose gai ba nyi ki. Haba kushu shong ba ka Tamil sha ma ngai ba nyi ki, hada haba lap ya, chen ba Vande Mataram ga gai lok sha shai nyi ki. Haba kushu shong, sap sha ma, Shri Aurobindo Ghosh i lap ti ki. Nyi nyi she ka, pung len 23 nyi, kamuk ami Netaji Subhas Chandra Bose ai, nyi bu nyi, lo ba man ka, thumshu ai kap chan ngat chi ya ai tham ti bi. Pamba buhuta, ampung kamai, chenai mai ba Republic gong ko, ko ba ba lung nyi bai. Chenai Armed Forces cham mai ba ge shan tui, chenai nyi bu kamuk mai shi yo mai tu nyi bai. Pang len 25 ya, kamuk ai National Voters nyi ya ai tham nyi bai. Baba Sahib Doctor Bhimrao Ambedkar i ep lai, vote gai ba lai ta shak pa han i, political ki kon shu nyi bai. Halai, nyi ha te huk kai ba han ya han shung nyi bai. Beti Bachao Beti Padhao campaign i, nyi ha te ka lai ki kon shu han mong nang thung nyi bai. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana phang ka, shang tha shi bank accounts crore 57 ma nyai shi ap tu bi. Halai, phai han 47 ma nyai shi, nyi ha te lai account nyi bai. Kamuk ai, lai hana 1,50,000 lo mai, nang lai ko pa, lai bak the lai e nyi bai, halai, lai hana the long i, competitive exams ko ok tu bi. Kamuk ai, sinyak long i phang ba la phan ka nyu ba the ko han mai long i shu ai, tok ba la phan ai an shi tu bi. Pamba buhuta India kamuk a, kadok nyi lai, mup lam phi ka pa ma mok shi tai shi tai ba kamuk huk nyi bai. Yo bai ngoi kan tan sham ka, kamuk ama kadok nyi lai, mup lam phi ka pa ma, long ba han cham pa bu tha ka han. Kamuk ama kadok nyi lai, nok nyi phai e pa ma long ba nyi bai, halai pu han thin tu ko ba buhuta au long i nyi bai. Haba nyi mai ka ngai, buhuta pa ka shamba salam shomnya ba. Chenai Republic natoh i, gong, tai hi le mai ba, hada ching mai ka tai, she ai nyam tai ma. Jai Hind, Vande Mataram. Shashong pang tai natoh i kusulok pa pang han.